Biasanya secara kut, seti kendang agu gong, ai dua, so semol tong hie, diang agu kedua, ai cukup di acara apa. Namun es kendang agu gong dah. Ai so semol tong hie, diang agu kedua. Ase kae daku, ase kae pande, tahu ni siapa dah, gong agu kendang. Ai tahu ni siapa dah acara. Ada butuh penting kita ada pasti kendang agu gong itu tanggal 23. Karena 23 Ramadan kaba. Ya, omlek, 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 ni karabo.